Tuhan rengga ngan. Ta sama sedikang yan doa pinyibisig. Ta sama nang. Tepa bisa pereg, ten so pereg atin daya tikuka di kaam. Kaam puan so pereg pingiran daya, mating ki bisukan di kaam. Ngusu pikir atin ami pada berkat Roh Kudus mai, tek sawu rindu di kaam, ka kibas aden mai di Kudus, pada Jesus Kristus Tuhan ami. Amin. Tepa raru rindu ong neka iya meh pait anak Jesus Kristus, da perupas ata so dosa ta, jadi pengarun ta di syurga, ka teban ata ka udip di sawu di tan adu-adu. Ja ata ngaku dosa ta nga tin nyesar nga penyabah, ran sita menyimpisan Tepa. Ka udip derem pinyerindu nga damai nga so pereg daya. Tepa bisa pereg, Sama mi di syurga, kieh meh bidosa rawan kaam nga rawan dingan adep mi, derem pikir nga derem pingenang nga pingendai, ka derem so pereg kayuh kena di deh mit ndai. Derem nyama nga tin darap ami. Kieh sawu nyesar nga ran marik pimudip ami dengan dosa. Menanak mai Jesus Kristus di kebes sebab ami, ampun so pereg dosa ami di meh. Ka pada kenya jaya yan mai derem pimudip di bauh, yan beragah ka aden mai. Amin. Tepa di bisa pereg, adi ampun so pereg di nyesar tin, masi di angan. Ampun ka pas angan so pereg dosa ngan. Negap ka nyebake ngan derem so pereg kena-kena. Ingat ngan di sawu di tan adu-adu, pada Jesus Kristus Tuhan ta. Amin. Tuhan masi ka kieh. Tuhan masi ka kieh. Kristus masi ka kieh. Kristus masi ka kieh. Tuhan masi ka kieh. Tuhan masi ka kieh. Sama mijog ragu pinyiberagah. Ragah ka Tepa di di sambu. Derem ong damai berkat ka manusia. Ingan ju Tuhan. Kieh nyidaru Tuhan. Kieh nyembah Tuhan. Kieh kibas Tuhan. Kieh ngen terima kasih ka Tuhan sebab ragah bas mai. O Tuhan Tepa, Raja surga, Tepa Sama bisa pereg. Nga ka kaam, o Tepa Anak tambu Jesus Kristus. Nga ka kaam, o Tepa Roh Kudus. O Tuhan Jesus Kristus, Anak tambu. O Tuhan Tepa, beridi Tepa, Anak Sama, di teran dosa ong, masi ka kieh. O Tuhan di teran dosa ong, kamat semayang ami. O Tuhan di guru di tau Sama, masi ka kieh. Sebab kaam do Kudus, kaam do Tuhan, kaam do Kristus, sama nga Roh Kudus, roba semu derem beragah Tepa Sama. Amin. Tuhan agi digiti. Roh-i agi nga ata. Sama sedikang, kolek Minggu ati. Tingga kemudian ndi pat ndi yen kolek andu Minggu rimo ripas Trinity. O Tuhan, kieh mite kaam merentah sopereg ong ati nanyam pingatur damai mai, sien eklisia mai bisa bituan di kaam berempawon nga senang. Beda Jesus Kristus Tuhan ami, adi udip dengan perintah semang kaam nga Roh Kudus, selalu ndi Tepa nog setui-tui. Amin. Sama guru dengan basa. Basa so kitab Payu Mba, so 2 Samuel utong 5, gi so ayat 1 nog ayat 5, sambung ka ayat 9 nog ayat 10. Kumuno sopereg timbaran aska Israel di ka yen David di Hebron, ka nang di aye, "Kieh ati isin nga daya adep mai. Dawa i di tipu Saul gi baba raja ami, kaam nguru daya Israel dalam perang. Ka Tuhan bijanji nga kaam nang, kaam re nguru daya i ka jadi raja ngara." Jadi sopereg pinguru Israel mendeg ka yen Raja David di Hebron. Aye ndai pembit kudus nga ngara. Ngara inyo aye ka aye jadi raja Israel. David mbo 30 sawa di andu aye jadi raja. Ka aye merentah 40 sawa. Aye guru di Hebron merentah Judas seteked 7 sawa setengah, ka di Jerusalem merentah sopereg Israel nga Judas seteked 33 sawa. Ripas i ko sirabut kota ane, David rae digina ka kaden i Kupa David. Aye pijog kupa mening i, piguru so tana ngisi ke peraturan ke timo sendahana. Aye makin tui makin beke, sebab Tuhan adi Tepa bisa pereg agi nga aye. Ati pinginang Tepa. Terima kasih Tepa. Basa so kitab Payu Bauh, so 2 Korintian utong 12 ayat 2 nog 10. Aku puan ndi naan daya Kristen, 14 sawa adi mbo ripas dog paat ka syurga adi sebo begatung. Aku de puan sawa nga de i kayuh ati, baik i aye kiris kayuh kaya ka i derem pima. Kayuh ati Tepa ade puan. Pari ku nang, aku puan daya ane dog paat ka Paradise. Pak de aku puan sawa nga de i kayuh ati, baik i aye kiris kayuh kaya ka derem pima. Kayuh ati Tepa ade puan. Ka digina aye dinga kayuh adi de tungang dog nyebet nga bang-bang miu, buang i adi de manusia an nyebet. Jadi aku re mengangen pasal daya ane, de pasal adep ku. Ade i aku re mengangen pasal kayuh adi kiren penyeremah adep ku. Kambai aku an mengangen, aku deh budo, sebab aku kidaan kayuh adi sawa. Pak aku deh re mengangen, sebab aku deh re an daya ngaju aku lebih so patut, sitegal kayuh adi daya kiris aku ndai ka dingah aku nang. Pak isa aku deh jadi raru sambuh nga bege pinandeng mbo ku kiris, aku mbo dog ndi masam endam pereng adi raru mendam, adi kaya ka penyusung Setan, adi pejara aku da aku deh jadi sambuh. Pitaruh kari aku bidoa ka Tuhan pasal endam ane, mite aye kadi i. Pak penyam i ina, "Penyirasi manis ku ina kayuh adi kuu biguna, amai kuasa ku agi bas kan kuu remah." Kerana de aku mengangen di penyeremah adep ku, sien dapat kinyam penyegerindung kuasa Kristus di tunduh adep ku. Munos aseng ku ngga penyeremah, ngga pakai so daya, ngga kerja jera, ngga penyakit, ngga penyusah amai Kristus. Amai di tika aku remah, di tika ane ge aku dapat bebeke so Kristus. Ati pinginang Tepa. Terima kasih Tepa. Injil Kudus tebasa nanyam dog nuris Saint Mark, utong 6, beguru basa so ayat 1 nog ayat 13. Berada Kristus di diri ta. Jesus bu so nik so ane di ka kupo adep i, dog tunda bara murid i. Di andu Sabat, aye beguru ngajar di ramin sembahyang Jahudi. Digino agi bege daya, ka kan ngara dingah ajar i ngara mbo inga-inga. "So ki aye dapat sopereg kayuh ati?" ngara sikien. "Pinyibijak ani adi mbo dog ngen di aye? Muki aye ndai pingendai inga? Doh ka aye tukang kayu, anak Mary, juru James, Joseph, Judas ka Simon? Doh ka bara juru dayung i re digiti?" Ka ngara mbo terawan aye. Jesus nang di ngara, Nabi dog stabi di barang yun i. Barang yun. Ada i di kupo adup i, ka di dapan bara madis i, ka rawang i. Duh ayuh tungang ndai pingandai nginga di ginu. Ada i tungang na tangan i di tunduh kada daya adi berandam, ka pibuah ra. Ayuh merau ruai nginga, kan ikiris daya duh sabah di ayuh adup i. Komunu Jesus di ka anak-anak kupo di arong anu ngajar ngara. Ayuh bagan ngara adi 12 naan da kuruk ka pait ngara duwuh-duwuh naan. Nggen di ngara kuasa ngapibu roh arap ka pasan ngara, Dunyah tuban ani-ani di pimanu ngan, ada i sikud. Dunyah tuban ruti. Dunyah tuban beg. Dunyah tuban duit di kerpe ngan. Pakai kasut, pak dunyah tuban rabis jipo. Nang duh di ngara, Di tuduh yun ngan dog terima, ro di ramin anu nug ka angan bu so kupo anu. Komai angan manug ka kupo adi yun daya duh terima angan pan abah dingah pingenang angan, bu so anu ka gotong dabu so kaja angan. Anu jadi penyebakan di ngara. Jadi ngara ruah ngajar daya da marik pengudip ngara pari ka Tapa. Ngara pibu bagu umot ka susen inyo kena di bagu daya adi berandam ka pibuah ngara. Ati Injil Kudus Kristus. Puji ka Kristus adi Tuhan ta. Darum adun Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Jadi sama sansan, selamat berdoa. Sebenarnya selamat ta negap pinyabah ta di Tapa darum adun Jesus Kristus. Jadi darum rimuh minggu lepas minggu Trinity ati ta menempuh bagu cabaran ni. Habis-habis di kemudip ta di barang ni, di pingandai, di langkah-langkah ta ndai. Ka sebenarnya baru metarik turut berdoa. Jadi darum ata ramai kayuh ti bagu perkara di benda ta taru. Di so pandemik adi menjadi perkara adi penyakit sporadik. Kedua, kena ta kenu ata perlu ndai tunda SOP. Jadi ani meh ta patut ndai. Kena sopro kayuh ti makin naru ta. Jadi darum minggu Trinity, rimuh minggu lepas Trinity ati ata muh dingah nati ja, baik i so Old Testament, baik i so Epistola, baik i so Injil. So taruh pingenang kudus Tuhan nati ayuh muh kidaan di ata Tapa adu-adu agi. Duh jo. Pak sinduk di ngatin ta, ruung ta. Jadi darum andu minggu rimuh lepas Trinity ti, aku duh ya berkutung so Old Testament ataupun Epistola, pak aku esei ayan nu so Injil Saint Mark, tung 6, uyu ta basa so ayat 1 nug ka 13. Di dalam Injil Saint Mark ati, duwuh perkara adi perlu ta puan. Bis mengasi ayat 1 nug ayat 6, ata basa berkenaan dengan Jesus. Ayuh pari ka rais adup i. Pak kepulangan i ka rais adup i, ayuh duh dihormati, duh dog terima, duh dog kamat. Kaduwuh ni, darum ayat 7 nug 13. Darum ayuh duh terima, baba ge ndai kerja i, ndai pingandai i. Ayuh nggen ajar. Ka commissioning bara anak murid ti duwuh naan, duwuh naan, di ndai kerja i bagi pihak. Ayuh commissioning, ayuh nyi berkat darum adun i, ani di ndai bara ati. Pak di andu minggu rimuh ati, aku ip kutung ngata ina so Injil Saint Mark, tung 6, ayat 1 nug 6. So gunana teja. Ayat 6 nug 6 ati kagah kidaan di ata, Jesus Kristus is not welcome in their own town. Ata kedingah semuki bara i kamat. Jadi diti meh ata kedingah, diti meh ata puan. Familiarity breed contempt. Berarti daya muh biasa ngga iyuh. Ayuh muh puan latar belakang bara madis i, ani di ndai i, semuki gaya rawang i. Jadi kalau ayuh, bara ati tu setuju di ani adi ndai Jesus. Ngara ti nganggap Jesus sebagai tukang kayuh, anak tukang kayuh. Pak puji Tuhan. Sebab Jesus menyeberkat undai. Ayu dah manusia biasa. Payu nai ani dinai manusia. Ayu puan jerat berasa i jadi manusia. Diti mata kira ni blessing dalam penyerindu Tepak, kepengenai tak dalam ong ati. Atak dah kira nang, oh, aku nai kejati. Meting Tepak nyeberkat i. Diti kagah kedaan dia tak. Ani dinai tak. Walaupun daya nang duh patut, duh mampu, pak Tepak nyeberkat i. Ati dinai Jesus Kristus. Walaupun bara daya i duh setuju dia. Bebagai nai pengenai i tubuak daya ngin ajar sebab kelemahan manusia ino. Dina meh Tuhan Jesus Kristus, dina meh Tepak pakai i ngai berkat. Jadi, bara manusia, berata di kedinga, berata di suak, guna streaming gereja Saint Paul ati. Injil ati berata perlu puan, perlu ingat. Kadang-kadang agi tak kedinga daya bingung. Kadang, oh, meh biasa aku naya anjing. Aku puan ayu, aku puan rawang. Sebab di publik ku ti, dari ministry ku, aku melalui perkara mu ti. Aku daya nang, oh, aku mau puan sama i, aku mau puan rawang i, aku mau puan ramadis i. So, aku mau biasa ngai yu. Jadi, diti meh, aku ingat, it's not that easy to work in your own place. Agi kade sokong, agi kade du sokong. Anu bagi Jesus nang nabi-nabi, dua de hormat diri isa depi. Perlu ta ingat, perkara ti memang sesebungas i terjadi. Di taya Eden. Kami ta ingat Adam mati, Eve mati. Tepa kedaan dayu nang. Dia nyaman buatnya. Kami ke uman ku ya kebes. Pak Eve mati rawan pengenang Tuhan. Ayu man neh. So, ia kedengah ani ti kedaan Tepa. Jadi, perkara ti mu tu ia terjadi. Sesebungas manusia ada depa. Jadi, semukin dalam tak kedengah ajar Jesus sati. Ajar so Kitab Kudus sati. Ani dina Jesus Kristus sati. Ayu duh terima. Diri isa diri. Pak ayu tuju unai ani de patut ian di masyarakat ti. Memang manusia, ani de kena dunai, kadang-kadang manusia de setuju. Tak pakai, Tepa pakai ke ian ni. Ian ni berkat. Contoh, bego Kristian nang ku mertui Kristian. Tak urah i dum de Kristian. Meni ku nang sati. Ayu mun ib ko. Do tinepa Tepa bada jaga penyeraan Tuhan. Ayu rawan i. Ati dan tak dosa. Jadi, kamu tak ikut, kamu tak ingat, memang susah. Kebiasaan ati, familiarity ati, bada tak ingat. Deh bada tak remah. Ambai so tu bilang ku dia pergi cabaran ni. Tak cabaran ati, ia dia ingin dia tak aran peluang. Bada tak puan. Jadi, kamu tak puan, kamu tak agi peluang, atak nai ani dikena. Sa punya kena peluang ati, atak kuka aran bada manusia kiris. Walaupun at the end of the tunnel, just a glimpse of light. Pak jawa ati, ia jadi berkat di masyarakat. Walaupun tak ada daya deh terima. Anu dinai Jesus, a life blessing. Kaso pun barai. Walaupun bego daya dah terima. Aku dah terima, ngai aku dah mun semayang physically. Pak ani dinai melalui ati, walaupun daya dah terima i, pak pengenang kudus Tuhan patut do ngin. Kedua ni, A Moment with Jesus. Ani tujuan ni. Bego daya dia suka. Pak A Moment with Jesus ngejak etak, jemput etak supaya tak ngun peluang 2 taruh minit kah. Meditate. Ada meh sebab inang A Moment with Jesus. Walaupun buguk du setuju, doh an tingak. Pak ajar i, ata jaga atin ta. We guide our heart. Semuki ta terima tepat di masa susah, cabaran ni, ayo ni. Dia itu, ayo berdoa ada, kadingah ada. Walaupun doh muki-muki, pak pingenang kudus Tuhan ati perlu doh kagah kidaan. Nanyam adi mo ko ta kadingah di ayat ju neg semengkar, Jesus commissioning us. Jesus beda ta nyiberkat anu mai ta, sadaya beken dok nyiberkat. Kieh sabah ka ndi Tepa, Sama Bisa Prek, nepa ringin nga ong, nga soprek kayuh di tateng, kayuh di da tateng. Kieh sabah ka ndi Tuhan Jesus Kristus, Anak teba Tepa, adi sesamai dia dawa soprek kayuh jadi. Tepa so Tepa, jua so jua, Tepa sawu so Tepa sawu. Ayo dok beranak dok nepa. Ayo agi ndi nga Tepa Sama. So ayo soprek kayuh mo dok nai. Sebab ata nga mai seramat ata, ayo mun so sorga, nga beda kuasa Roh Kudus, ayo mbit pereng so Mary bujang tibun, nga jadi manusia. Rasu sebab ata ayo dok masak di rigang jeman perintah Pontius Pilate. Ayo jera berasa rasu dok kubur. Andu di taruh di andu Minggu, ayo mengkat bauh nanyam pingenang surat. Ayo mat ke sorga ka guru terak tau Sama i. Ayo mendok bauh nga beragah jadi arang manusia udip nga kebes. Perintah da bo ndok setui-tui. Kieh sabah ka Roh Kudus, adi Tuhan, adi ngen udip, adi ruah so Sama nga so Anak. Ayo di dok nyembah dok puji agi berimun nga Sama nga Anak. Ayo ina di memiu so nabi-nabi. Kieh sabah ndi Eklisia Katolika Apostolika. Kieh ngakun ndi baptisa yan pengapun dosa. Kieh kajen penyemekat daya di kebes, ka udip dârâm ong di re mendek. Amin. Sama setikang yan doa pimite. Semayang ta, doa ta, sama setikang. Tepa, kieh ngin terima kasih di kaam di pagi ati sebab kaam mo beda kieh tingga dapat jua beragah mai. Terima kasih goh sebab kieh mo senang dapat kuruk di remin mai sama-sama memuji nga nyembah kaam. Kieh ngin terima kasih goh di pengenang adi nak mai mengkongsi nga ia di pagi ati. Isa ngenang mai no adu-adu roh nia penyekudip di perok nga semengi imi. O Allah, Tepa nga penyekudip nga soprek manusia, nga tinteken. Kieh mite kaam amai soprek masam pangkat manusia. Kiren di soprek daya aran mai, nga nyaselamat mai di soprek bangsa. Tuhan, dalam penyerasi mai. Dingah semayang ami. Kieh semayang yan Eklisia Katolika, sendi bisa dok nguru nga dok merentah Roh Kudus mai, seen soprek daya adi ngaku adep i Kristen bisa dok teban ke dek eran adi sawu. Ka bisa dikin tegap di penyabah ngera, dalam ndi atin, ndi pakat, dalam boong damai, ka dalam pimudip adi tenggen. Pagi ati, Tepa, kieh semayang da kaam adu-adu jaga gerindung kieh, rebis i yang nyusah penyakit pandemik COVID-19 ati. Beda kaam kadi i so ong ati, ri i semi Malaysia, rebis Sarawak ati, kapong ngemi, ka brang jen i. Da kaam ngen damai di ong ati, O Sama. Tia goh beda kaam ngen kekuatan tenaga yan soprek bara barisan hadapan. Kamno di musim vaksin ati, da kaam berkat soprek bara kakitangan adi ngen injection, jen berenak mai. Isa soprek i dok berkat beda kaam. Tuhan, dalam penyerasi mai. Dingah semayang ami. Kieh mite goh, O Sama, yan soprek daya adi dok tikoyok, adi susah dârâm pereng bai semengi, is bara adi mendam di klinik, hospital, remin aron nga brang jen i, rebis ano di dok penyakit ati. Beda kaam kuasa Anak Yesus Kristus pibua soprek bara ano di mendam. Beda masi mai adi baas turung nyadu ngera, nimun adi taen kena yan barang naan, ngen atin adi tetek dârâm susah ngera, deka kaam piwah ngera dârâm senang. Kieh semayang goh yan semengi daya di mo kebes dârâm sabah, di soprek bes semengi, ano di mening gereja ti, di Tebawang nga brang jen i. Tuhan, dârâm penyerasi mai. Dingah semayang ni. Ngen ati, O Sama adi masi, pada i Anak mai Yesus Kristus adi pemudip ami. Amin. Amin. Kristus ina damai ta. Iya mo teban ta pari bemai nga Tepa dari meni purung bedari kang. Ata kuruk nga adan i nga sama damai. Damai Tuhan saru agi ngan. Sama gagi nga kam. Ja ta ngin tanda damai ka dingan-dingan. Ja meh ata sama nga sopreg malaikat, nga pinguru-pinguru malaikat, nga sopreg isi syurga, kibas adan Tuhan di bibraga ka nang, Kudus, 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 Tuhan Tepa di merintah sopreg isi syurga nga ong, syurga nga ong puno nga braga mai, braga ka kam, o Tuhan di raru sangat. Amin. Berkat ayeh adi mendeg derem adan Tuhan. Hosana di adi semu. Sopreg ta sama setikang. O Tuhan Jesus, adi raru masih, kieh ati deh bisa kambat kam derem sakramen adi kam beh kadra mati nami rasur nga kieh. Kieh ngin terima kasih ka kam, mai kam beh jadi manusia, beh bena nyerja, beh dog susah jera berasa deg ka kebes. Kam beh mekat udip bauh, rasu maat ka syurga. Kieh ngin terima kasih ka kam, nga beda tedek kayuh pijok kieh so kam. Selalu turung kieh da adu-adu derem penyeras. Amin. O Tuhan Jesus Kristus, di raru kudus nga masih, aku ati anak mai di nyisar atin di mendeg ka kam. Ngaku arap sara ku, nga arap adi di begop penyerasi menis mai. O Tuhan Jesus, aku randai nimun penyebeda mai. Mai kam beh nang, kambeh ngan deh man pereng ku nga nok daya ku, ngan deh bien udip derem adep ngan. Pei masih di aku, aku ati di raru deh sinunuh ka bidosa, beda jadi ndi nga kam dinge. Turung aku jadi tegap nga pimudip beragah mai, nga jadi bisik so sigaran dosa, ka dungu nga daya mai di raru kudus. Aku deh bisa terima kam derem sakramen pereng nga daya mai madin, pak mendeg meh ka aku, o Tuhan, derem rindu nga siet, nga negap semengi ku nga adep mai. Sa derem mai mendeg ka aku madin derem roh, aku dog kudip nga dog negap nga pingengen berkat mai, nga dog terima nimun sadis di serung jewin tak tab beragah mai di syurga. Kam di udip nga degem perintah sama nga Sama nga Roh Kudus, selalu ndi Tepa deg setui-tui. Amin. Kristi. Roh Kristus kudus aku, pereng Kristus kudip aku, daya Kristus pigagah aku. Piin di ruah setegang Kristus ngusu aku. Jera berasa Kristus negap aku. O Tuhan Jesus da raru kena, dingah aku. Di derem tewan mai nyikan aku. Da nya aku tiang nengah sadi so kam. So pingeyu di arap gerindung aku. Di teber aseng ku began aku, ka beda aku mendeg ka kam, sien sama nga sopreg daya kudus mai aku suak memuji kam selalu deg setui-tui. Amin. Kita berdoa. O Tepa bisa pereg, kieh ngin terima kasih ka kam sama-sama nga sopreg daya Kristen da agi di barang meja kudus derem eklesia mai, di yen semayang sakramen Eukaris dog jugan ka kam. Kieh mite kam kirin masih nga mendis mai di kieh, sien kieh jadi ndi sekap derem pereng Anak mai, aneh neh eklesia, adi kaban sopreg daya adi sabah, nga daped bisa ka udip di taan adu-adu, dap ni kebes nga susah jera berasa Anak nyerot mai. O Sama di sorga, kieh madin nga atin teken mite kam, turung kieh nga Roh Kudus mai, sien kieh adu-adu re derem kaban kudus ati. Sama ndai sopreg pengendai kena di kam beh ngatur, sien kieh penuh derem i bena Jesus Kristus ami, ka ayeh sama nga kam nga Roh Kudus, da pu sopreg setabi nga beragah deg setui-tui. Amin. O Tuhan, masih di kieh, adi re digiti, ka di sopreg daya derem eklesia mai, ka nga penyerasi menis mai, ngin di kieh atin kena, atin bisik, sien kieh bisa jadi ndi nga kam. Turung kieh merintah penyeran pereng, kanyi betur pimudip ami da rebis kena, ngatur sopreg susah ami da masih di sopreg daya, sebab kam beh piruah daya adi raru beragah yen sopreg manusia. Ngin di daya di gi baba udip pingampun nga pinurung, nga di daya di meh kebes derem sabah, penyere nga damai. Amin. Ta sama nang sopreg. Sama ami di sorga, kudus adan mai, meda perintah mai, jadi ran mai derem ong meda sorga. Ngin kieh anu ati pinguman ami, ampun sara ami, maka ampun sara daya kieh. Deh nak ami suba, pak peras so arap. Tekan pu perintah, kuasa nga beragah deg setui-tui. Amin. Ta sama nang. Penyerasi menis Jesus Kristus Tuhan ta, nga penyeprit rindu Tepa, ndi tong Roh Kudus, sien adu-adu nga sopreg ta deg setui-tui. Amin.